Dèyaq gø Gvray mòngkà tálv́m dvzaqshàí mvshǿl kà vgō nø Gvray v́lrà tø̀ngnø Gvray v́lrà chø̀m wa we mvshǿl íe. Mati 5 tut 8 ciq, 1 Korintu 3 tut 16 ciq taq vl we kèní dvdv̀mlv́m weí nøt mv́ngshèr vsvng rì nø ìshøt ìgv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø Gvray kaq yv́ng lún lú ngòe. Shvgùn bv̀nyú 24 tut 4 ciq wur mv́ng vsvng nvng nøt shèr vsvng vdè dòngnøt mvcø̀n svng pvràhang taq nøt màdvshǿmshì vsvng yùmkàí màdvgv́mshì vsvng í wa lún daqe. Shvgùn bv̀nyú 51 tut 10 ciq taq Gvray chø̀m í we nøt mvcø̀n vjú røtkà nø Gvrayá ngà vdóng taq mv́ngshèr we nøt èmv́n nvng daq ngà. Ngà vdòng taq døngtǿng we pvlàcè nàshv́r ràng daq ngà wae. Shvgùn bv̀nyú 73 tut 1 ciq jø̀ngjǿng Gvray nø shvngø̀mré svng nøt shvláaòe wae. Nøt mv́ngshèrì nvng svng ang nøt shvlàe. Gvray nø shànshér we vsvng nøt vdóngø ang vdè v́lrà shvdøng shvngv́ng shì we Gvray íe. 1 Yohan 3 tut 24 ciq taq Gvray dvkv́mkà rì svng cv́n døng rì nø Gvray vdóng taq vl nø Gvray gø angmaq vdóng taq v̄le. Gvray nøngmaq vdòng taq vl we nø a ngí èzí daqshà we shànshér pvlàcè taqkèní sháì we íe. 1 Yohan 4 tut 13 ciq Roma 8 tut 9 ciq taq gø ruq lúnshìe. Vrá cv́ngzà wàngcè rì nø kagǿ gø mv́ngshèr we màvl. Nøt mvcø̀n angshv́r gø mv́n mvlú nò. Gvrayí wawa nøt mvcø̀n mv́n lú nò rvt Gvray shànshér pvlàcè nø v́l lú nò we íe. A ngí nø chv́nglv́m shvlutlv́m rvt kàdv́n zí lún pè wáā lún pè gø íe. Wervtnø Ezekiel 36 tut 25, 26, 7 ciq taqø ngàí namaq svng shèr we tìí vpøp bǿì kvn namaq nø èshèr lóngnønge. Namaq mèmv́ng mèshèrnøng lòng nvng namaqò pvràhang rì taqkèní ngàí namaq svng dvshèrlv́m íe. Wemvdv̀mø ngàí namaq svng nøt angshv́r nvng pvlàcè angshv́r zílv́m íe. Lóng dø zaq we nøt namaq yv́ngkèní lúaì nø shing dø køn we nøt ngàí namaq svng zv́ngàlv́m íe. Namaq vdòng taq ngà pvlàcè ngàí zv́ngàì nø ngàò shvdøngshaq dvrá rì taq namaq svng tvnúng dvzv́rlv́m íe, cv́n dvzv́rlv́m íe. Ngà dvrá kàciq rì svng gø namaqí cv́n dvdøng dvzv́rlv́m íe wa we dv́nkà vzí ètlú nì pè Gvrayí rvt ang vdóngø vlv́m vshó ràì we íe. Nv̀mchv̀ng rìé, nøngmaq vsvng lvpat vsvng shvlá wa vdè nø vdè kàrøt røtshàí, vdè svng kàrøtshàí nø Gvrayí kadvngshì èshù ngì we svng cíng rà lì yv́ng kèní Gvray kaq vpǿ svrelv́m wàí. Wekvt wa nøngmaq nøt shø̀mlv́m vl we íe. Rá 1 Piter 5 tut 8 ciq taq cáng Satan pè nø rvcv́ngcè tiq gǿ nø tiq gǿ gùrgùr vhøm taq tvrv̀m we í ne nø gúlgúl lutshì nø dvløt gvzv̀m lúnlv́m dvp, tvlú shvngv̄mshì nø vsòng we yv̀ng we íe. Epesu 6 tut 11 ciq kèní 18 ciq. Namaq nø cáng ang dvgoq nøt bv̀nyà kaq vgám dv́nglv́m rvt Gvray cìldv̀ngkùng kømgøm ègwāshìnøng, køtkø̀m ègwāshìnøng. Nøngmaq nø shing shvwi vlpv̀n nvng vtùkéì we vsha nì we mø̀í. Nøngmaq nø vháng rā mø vl we cáng mvgám mvdò vgò zǿmshúrì svng gø naqciq riq we rvgaq svng ø mò we svng gø vtùì we íe. Wedø í rvtnø mvgvm we angni taq nøngmaqí werì svng vgám dv́ng nø pà gø wá dvdv́ng bø dá ngí ngv̀ng ngv̀ng rip jòrlv́m dvpvt, rip ngutlv́m dvpvt, Gvray cìldv̀ngkùng køtkø̀m ègwāshìnøng. wàe. Vrá vpè Gvrayí nø nøngmaq kv́m we rvcv́ngcèrì kaq roqrim dvbvnglv́m muqlàng dvzv́r gø dèzv́r raì we íe. Shvgùn bv̀nyú 34 tut 7 ciq nv̀mlat nv̀mpv́ng 32 tut 1 ciq 2 ciq rø lúnshìe. A ngí kadvgvp gø vyáng yaqdø̀ng døra gára angò muqlàng dvzá rí roqrim we lú nì we íe. Gvray nø nøngmaq máshì rà dvkøqshì rà í dø nøngmaq màshà góng cúnshàì dvgvp ang svng ká mì dø tiqdvchá nøngmaq nøt vdóngø vl pè gø Gvray ni íe. Wervt nøngmaq ká mì vsvng rì nø Gvrayò v́lrà tø̀ngnø chø̀m íshàe. Wervtnø Gvray ang v́lrà chø̀m tø̀ngnø nø gvzà shànshér ràe, gvzà mv́ngshèr we shvrà í ràe. Wervt nøngmaq kagǿ gø Gvray v́lrà chø̀m tø̀ngnø íshà rvtnø mòngkà taq rip sháshìlv́m dvpvt dvshat we íe. Pamvrá yayv́ng na ròe.